Waama digge betote woget no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine kocoche saate haanina'on yecha giddetone. Haanina'on tokki ciiroch bedda haachina gogeddemo Maarshet Shiiftaane, nuna tokki tunebot. Shiichona kotetaane qeoch no beshemona. Diiddaarona koce shuune beet gurmaasheena'on daachechotun yeqanna beeqo de wullittinon kechi beemon Daashen Baanke Boongi gatto archite. Baanko Boongi katamoch hagufe iino mishigoona koce qiice xaanoona kinde shuunoch giit gurmaasheena'och shuune tahe degon geddete. Haanon qannayito Selemon Tasammene. Daashen Baanko Boongi katamoch bi qelli gofoon qannayi gimona shuunon bi kottit gooroche tiiji barbare kaatteena'ona degoon immibe yagito bi tunoon Daashen Baanke Boongi gatte qoppechino doono Degefu Kabbad gettitone. Ebi shuunoch gimoch batti batti gooroch gofo bi kottit gooroche tiiji barbare gommona degoon immibe yagit gurmaasheena'o andi gooroch diiddaarona koce shuunoch gimona boono shuunoch gaaccim tuutte degoon Daashen Baanko bi immibeet gooroch ichebeet dego amommonona oogeto tuno bi qayi gaatona bare aabon diiddaareena'o boono qoophon uumi boono hami gaata bare degooch gommon qechem dego tunon biriitone. Daashen Baanko Boongi katamoch shuunon bi kottit gooroche tiiji tookki dege shuunebe yagit gurmaasheena'och bo galleton giddit Boongi gatte Daashen Baanke maakkir shuune shaaddechino genne Firewoot Beyyeni Daashen Baanko ebgiisheche degoon bi geddibeet gooroch ebiye beshoon diiddaareena'o boono qoophon uumi boono hammim gooroch beshe degoon geddemmo bi tunoon diiddaareena'o mul beshoona kupphe boono shuunemmoch shalligichitone. Daashen Baanke Boongi kitaamite shuune shaaddechino doono Mikiyaas Biiniyaam bo qoodoona Daashen Baanko Boongi katamoch bi qelli gofoon hagona shuunoon bi kottit gooroche tiiji wodde degeena'on geddibe yagito tunoon gettichi Tophphiye bunoona shaaye gidech Boongi yeye xurittine phiroona sertifikkeette daggiyo bi xephooch xaanoona kinde shuunoona diiddaarona koce shuune beeti gufe iino iibeet diiddaaroch tuutte degoon baanko imoch bi qaawit indenabo diiddaaro baankooch gijjoon qoophiibeeto bi tunetommon boono shuunooch gaacoon imo hakki immi shalligoon yeshona ebi tuutte tahe degoon imoch qaawito tunoon gettitone. Boongi katame qeejje doyo ariyo interpirayzoona industiri giixoona gabiye yeshe koore kechi wulleno doono Wodaajo Dessaaleny bo qoodoona Daashen Baanke Boongi gatto shuunooch bi giitooche kotti maccooch wodde gijje erettoon imona woddeena'ochi beemmon shaddito tunoon gettichi shuune malleqechee toommoocho wodde gurmaasheena'o shuunooch boono giyemmoch kaatton qechit baanko tunoon gettitone. Degoon danet xaanoona kindiyoona diiddaarona koce shuunooch giit naayina'o boono qoodoona baanko boonoch bi immit tuutte degoona oogetommon imirtina'o tunoon gettichi ichet dego boono qoophon kupphi boono dabbiyemmoch kaatton bekkiito tunoon gettiteete. Canne dubbiye nalle beero beshet baajite natoona 1046 ukkoona yarere koberina'och maaco bi beshiyoon archite. Gawaato waafi natoona goomimmona beshi bekketo tunemmona ibichotta guude nalle beero nallechina'on ukkiri bi dejjoona tuno malletete. Kuxe yagit nayite xoottoon yechoona macco chittet gaacoon imoch yamo yecheto tunoon dubbiye nalle kechi pirezidaantino doono Nuuru Abba Mac architone. Fitsum Teshomich daakko bete. Canne dubbiye nalle kexo 2016 baajite natoona yama giddet kobereeno'on boono shaahi shaahomona maaco immibe yagito tunemmona 570 ukke kobereeno tommoch maaco imona shirte koberoon waammoch beshite. Daakkona 476 yarere kobereeno tommoch maaco icheto tunemmona kicoona 1046 ukkoona yarere kobereeno tommoch maaco icheto tuno nalle kechi pirezidaanteno doono Nuuru Abba Mac biriyoona 24 kobereeno 2017 maare natoch shaaddiyono gettitone. Koona kica 576 koberoone giddeto. Ebicheena 570 kobereetomoche nalle kexono maaco imma ana shirte koberooni taajjoona 2017 maare natooch no beshito. Ebichito xon ciinnumana 98.95% no danati shuune daacho. Yarere mosho on ciinnumana ubba giddato 494 koberoone. Ebichi maaco danato 476 koberoo tunammona. 18 koberooni taajjoona 2017 maare natooch beshiqqa ni no gawaatito. Toce daachon ciinnumana 96.35% ib daachon danonane no toccato. Kicoona gutta mooshena on ciinnumana hinnatooch ubba giddato 1070 kobaro tunamona, ebichena 1046 kobareetomoch maaco checha 24 kobarooni taajjoona 2017 maare natoch ebi ogeto ukkona yararoona 24 kobaroon beshiyoona toccatone. Guttechi toce daacho 97.75% tunamona. Ebga wadachoni yeshonani gallama gaatona 2016 maare natono toccata. Guude nalle bero ebiyaaf bekke beet nallechi guutoon biishoch bihammit kaattona dubbiyoch nallechina'on ukkiri deejjona iritoo biichemmona kobarena'o gaawchi ciinoch mallo qechite itona. Nalle kexoch no daammato, gallamatoch no daammato ebiyaaf nalle kexoch amone beeti irito nallechi adde shappo wodda kaallo beeti biichiyaane mooyone, ebini guudon tookki ana no daneti no giddeti mashaamona Guude ooge nallee kexo no iriton biishoch biyammit kaattoon hagoor 2016 maaree natooch gutta nallechon ukkiriqqi no daakkito. Ebichi kaattoona ebi gurmaasha nallechina'oni shuunoch gedona boono shino no kuphona ebi gaawadaachon no ribati daqqone beeto. 2017 maaree natti nalle kechi shuunon keelli 21 2017 maaree natooba kotte dootunomona kosayena'o xootte shafiron beeggimmona digeene yeche shuunon imona kotte dootunono nalle kechi pirezidaantino gettitone. Ebin ciinnimmona no kosayo shiichiqi bo waammana kashe shiillochi bikota beeto, kashe shiillochi bikotammana shiichiqa no boono shiin no dojji beeto ammone, no kore no nalle kechi registrare boommana qabini qabini arichiyo no amma beet kaatto beete, eb kaatto ammone, mina nalle kexo boono ammona nalle kechi siraato ammo shaahiye shaahiyoota kekon boono yechi giibe girooba, boono kekon hicire boono giibem kaattona boono giibeet goorooch uko ukaa beetet nammono ukoon uka'i gimo hakkiyaache, maggit tahon maggit ooga darara beet tahon taha'ino xoottooch gimo hakkiyaache. Ebiyoom shuunoon shiichiqqa dooyo imaabe noone, are maachin doom shiichiqqana maache na'o toommooch shaggibeet haybe toommoch minalbat nalle kexo boono waammana boono shin dawushi beete kikkasho beemo hakki, dawushi beeta shobeemo hakki, ebo shuna boono dawushi achemoch wodda dojjon immaqqa no wetana ne boono shi hammi beeto. Shiichiqa wotta no shiichiqa no deenna beeto bushoochitina'on, geene na'on, iqalla asheena'on shiichiqa boonoshich mooshon ciinnaqa gooroona no deenna beeto kaattoone beeto. Dubbeen alleqeto ebiyaaf bi shuunoona guudoche gaawe daqqoon yechii tooccitoo tunoon gettit pirezidaantino and wotta beshe kaattoona shuunooch shiichee qannoon tooccitino tunoono biritona. Dubbee daqqoona baatuniyaanoon no guudee daqqoona gaawadaachon no aarasha baatta katame qejjon tookki no guudoch wotto aarasha baatta nallee kexone, ebin tookkiqqa no tophem gooroch guude daqqon tookkiqqaana gaawadaachooni woraafona no topheqqa gaawadaachoo deebannoon ebiyo wotta andebeni wotta kuphiyoona gaawadaachooni deeboch wotta guude daqqona giya ana no mashaamiqqaana no fararamet moo beete qelliqelloona nalle kexina'o gaawadaachoon hiniyo beshe daachoon deeboch wotte bin yech ebin deeboch amoo gaawiye ana no yamo yechetino. No yecheti yamo beete, shaahiyochana 2017 maaree natooch hukkona 600 shasha shimitta kobaro giddata 600 shasha ikka kobare toommooch maacoo icheecha shabaata kobaron beshiyoona yixana shabaata teppo 74 balloche toocon deebe nooni immi yamo yechaqani an shuunon no giyaabe toona, yara remo shoon ciinnimmana 500 acha 70 kobaro giddata 500 shaashaa 70 kobare toommooch maacoo icheecha 20 kobaroon taajjoona beshamna wawemna tooch beshiyoona yixana shabaatto teppo 74 balloche daachoon deebe noon immi yamoon yecha aani andi shuure shuuraare toommono giyato. Nalle kexo biyamit yamoon toocona ebiyaaf kuxeyagit nayte xootton dubbiyoch qanno gimon getona dubbiye taattona ciinnim kuxino waane dego giyemmocho echoon gidditone. Gaawchi qandi no no yamo kuphiyoch no ammata ammone, no dubbiyoch yawde xuggone beeto. Ebiyaaf bajete shappona nayte xootton kindi shuuniyaanon hagoor dubbi ka daqqon tookkiqqana no dubbi qejachon tookki no mashaamito ammone. Shaahiyocha no dubbiyoch wohi xugge na'o beetete, Bal Shashi womina'o, Dosha Xuggi womina'o, Wara Donga geta Deshinich beete boomsha xugge na'och kindire no shuunemoch yamo yechaqqa no getena. Dubbi taato wotta ebi no yamoon toccoch kaameelloona mootoroona dego imoch mashaamo geddi bitunat qoodoch ebiyoomon yamoon wotta kindi ebi xoottoch womoch wohi wohi xaa'och waabeet asheena'och kindi boono beeta aadocha gaaco imoch mashaamiqqa no giyat kottat kaatto beetunat qoodoch hagoor no yamoon gaawa kaattona toccemmanoon immishalle goyechaqqaane mashaamoona shuunoon no giyat. Teep katemoch GM Gongi Macceena'ochi ikkitine fooremon qoodiyoch waat Macce kuxina'o Bonge Yuniversitichi gawaatena'on guuddi qayeteetem. Qayet yuniversiti gawaatena'ochi andi goore gijje shiije daggiyo, ejji yeeyo, daadde bechona bune uumiyena'o ikkotino malleteetem. Boon kateme qeejje taate daniyeemmo shee oche danet qiyon Habtaam Wolde Sillaas giddeemmonem. Shinaashe waati manetena'o, qayoch Bongi Yuniversiti mashire daggi boono giimmona yuniversiti le pirezidaantenona pirezidaante koore gechi wulleno doono Terrefe Hafte Maariyaamina ibbitetem. Kaane guubochi sheqqe shalligoon immiti Bongi Yuniversiti le pirezidaanteno Dokter Kellelo Addisi boo biritochena awuddine shiijjiroottune gottitoye hach 2010 maari natoche kotti i keejje gattona ebiyo dowa dojjoona phiraaboshoona eboommono macce diqqe gaace immona barbare atte toommo shuuneto tunono gettitone. Le pirezidaanteno shalligoochena keejje gattona baanjona shuuno shuuneta maccoochi gaacci beetona hawe daache kobere toommoch dane beeti yuniversiti tunono shalligichitone. Bongi Yuniversiti mashere maajoochi guuda ayeeti wodde gattena'o daggooche gaare gijjena'ona ejji mimino shijje inno baritona gaawe manjemi maayarena'o ananaso muuze yee ittino bune uumiyo beeti raqqona barbare gamiche shuunena'ono boono guddi qayeti qorochi boonono ibeto tunono tiijjiteete. Biicheno gaawe ariye shaddoon boono daammemo tunono gettiteete qayechina'o. Aye gooroch afiguude Biltsiginne paarti koore gechi wulleno doono Atnaafu Hayili Yuniversiti pirezidaantena'ona shinaashe waati abechina'o barbare kuxina'o daneteete. Ubbe kaattona beet iwe dicon xiisho hakkeemmoch bi iwo quyet maccon hallo qaawimmo tunon woraafe iwe beero biritem. Iwona iwe gaacoch tunem qiice xurittine dabbe gidecho beshet natti gawaate qoppon Tarci katemocha gedditem woraafe taate daniye he oche danet qiyon Beetelem Immer giddeemminem. Xoobocha iwe beeroch iwona iwa shaahe gaace shaggittinona xurittine dabbe gidechochi hinde daayirektereno doono Muluqen Asafi biritocha 2016 baajete natoch woraafoch dane beeti beyechina'ochi iwon quyoch goge shuraaro giimon tiijjitone. Ebna showe daqqona woraafo gaawe daqqooch beemon birichi dabbimoch showe daqqona ubbe kaattona beeti dicon xiisho hakkeemmoch bi iwo quyeti maccon hallo qaawimmo tunon malletetonem. Beshbeshe attona dawiye qiicena'ochi shakkiyona dabbe gedona gaachona ebommono xurittine shappo beet attena'on biriyocha bekke beet shappon biishoch ciinnimmi kuxina'ona tookki ibaareyona shuune beeto tunon biritonem. Ihaatiye xooboch daneti qaabe abi gime woraafe mikkerekechi inde ya'an yenuunino ooge doono Wondimmu Kurti iwe aadena'o boonoshi chichet wullittinon tatona keyona macce gaachittinoch koonjo immi shuuno qaawimmo tunon gettitonem. Woraafoch ubbe iwe aadoch atte shaggittinon dabbona shakkiyoch iqqe shappo halle achemmoch koonjo ima shuune qaawihe itonem. Eb xooboch qaabe abi gime woraafe inde ya'an yenuunino ooge doono Wondimmu Kurtin daakka guude iwe gatte yaabechina'ona qoppechina'ona qelli iwe aade kerena'o iberciinni qoppechina'ona miidiye qoppechina'o qoodetetem. Beshet gutti agenena'och bekket gamiyon kice shuunon kuphiyona waammoch kaatton kotiyo qaawimmo tunon woraafe gamiye beero archiitem. Beero 2017 baajete natti gutti agene gawaaton Bongi katemocha qoppete qaabi raadiyonona televizhine koce Bongi gattoche danet qiyon Bruktaawit Biraan giddeemminem. Xooboon yibaatoona qechit woraafe inde qeejjechino Dokter Injirant Nagaash Wagesh katini goroy hach showe daqqoona wochaatachet ikonomi woraafe daqqoona giixe shuraaron shittiyoona game iqqon kuphimo tunetoch taate gameyo dicci bedde itone. Beshet gutti agene daggoch bekket game kice daacho ooge xa'on yechito tunon gettit inde qeejjechino ebiyo michaani daacho tunon malletetone. Maaci gamiye xuuphena'o daakkona gamiye gorena'o koonjo immi beddimmi moyina'oche kechi maaye gamiyo, showe gaache gamiyo, shaahe daache gamiyo, vaatona shaahe gamiye xuuphena'o toomoch koonjo gedona dicciyo qaawimo tunon biritone. Woraafe daqqona aacho, xaqe cicino, shaahe game xuuphena'o beeto tunetoch qaawimi gabiye yeshon hallona gaachecho tuno qaawimo tunon tiijjitone. Qaabe abi gime Itophiya maccena'ochi woraafe game beere wulleno genne Hiwot Asegid boo qoodona yechet baajete natoch ubbe game xuuphena'oche 10.1 biliyone biroon kicoch yaameto tunemmona ebi yaame daachittinoch ubbiyona bi qoodon kechemmocho shalligichitone. Game kicoona qihe yechiya'on gorecho tuniyo hana gamini shuuno shuuniyemo tunon tiijjit beere wulleno ebin daachecho tuniyoch guude qeejjechina'o kateme kentibena'ona daqqi daqqona beet yaabechina'o boono qoodon kechemmocho echetone. Qoyiton immit xoobe qoodechina'o boono qoodona nati baati agenochi giibeet xoobo irteena'on biishoch gaaccimo tunon malletetete. Game kice gawaato waanjoona shuunon qaawimo tunetoch gatton boono iqqo wotton degoch boono qoodon kechemina'o tunon gettitete. Oogatinaawon ashuchchatino dabbachinawo taanachi chechano giddata hane qihenawo dabbe bachcha gitinaawon shaahiyetem. Hanenawon yaabona ciiroch bedda haa ittushna gogeddito. Marshet seeftaane chono qannone agoch geddemoch oogatino taallonem digge goorotuna ba.